Tuni khoa hi na umna gam a chu internet aum lou ahile, iti aumna mun a na che, iti na ga kipoh dem ti chu neo khat ga kihil u te. Tua hin setting a ga lut u te. Chung langa setting a ga lut in lang, chuting chule ga sial ga hol tho te na. Chunga hi roaming ga hol u te. Roaming ga hol u tin, chi data roaming ngai lut ding. Tale chi international roaming. Chi aning langa chi na ga ve, na ga me ding. Chi tua hi kia hi internet umna a ka um a le, never a la ka koi on le amat na he. Nang internet um lou na na ma, internet um a, umna a nang a chi tiang le always a na koi ding. Tiang le back bol u tin, chi ga kat u tin. Location ga lut u te. Location te, chunga location na. Chi location hi chung hi, chi off na bol de hi. Chi ti a na koi ding. Chi jou phat le internet hi on sa na koi koi jing ding. Data on sa na koi koi jing ding, nan kipoh ding. In lang na lhun giang amat mat jing de ta je. Ai ga he de khat chu data hi off na bol ta lou de. 1 GB on kichai sa lou ding chu ta le, 4G am, 5G am amat na chu na um sa sa jing de. Network um lou na chi lou de ti ne ta je. Hichan chung hin tin, koi tabang hethei lou um ahile comment a nin kidoh thei he. Kipah e, chan chu tante.